Kechok ni manung ita tem tashi tesem ajak nung, pa tajung timtem ajak nung, pai lenmang sayu noktaker shidi, pa tajung lir. Hello, tanurtem. Tana nenok craft nung kechi angazüktsü aji kanga dang yimya süta ata ata ta yimlar. Anungji, tana Tsüngrem osang bener marudang asenoki tamasa craft ka angazüktsü merangdi. Aji masüdang ni lai ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 95:6 nungi yamai azünger. O arung, asenoki külemdi aser aputakdi, aser tiyanglur Kibuba madak asenoki aputakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. Asenoki tanep lesson nung temulungjang tajung aser temulungjang tamajung indang learn asütsüba lir. Anungji, tanep craft nung asenoki temulungjang tajung, teser san yanglutsü, temulung tajung san, temerük san. Iba ya yanglutsü atema materials tem, osettem kechi sa nüngdaktsü ni tang zünga ashitsü. Glue nüngdaktsü, scissors, marker masüyonga pen nüngdaktsü, teser paper clip masüyonga cloth pin mashika no. Teser circle yanglutsüba ni ti coaster ka bena rua lir, nenoki compass amshitettsü. Teser miti, cotton. Teser cotton mali nunga tissue paper amshitettsü. Teser chart paper, black color, red color, teser white color. Iba asem ya amshitsü. Tamasa asenoki isundang temulungjang temerük ya yanglutsü. Angur südi tanurtem, iba heart ya yanglutsü atema red color amshitsü. Tamasa heart shape ka yanglutsü, draw süteteremi draw asütsü, teser cut asütsü. Mapang kümzüktsü mechi ni already cut sa lir. Anungji iba ya amshidi no, nenoka pause ser cut asütsüba mapang agütsür. Okay. Temulungjang ya cut asütsü, teser ayutsü. Teser next ba ya asenoki shape yanglutsü. Temulung temerük san janu yanglutsü no. Iba atema white paper amshitsü first. Ti coaster amshitsü masüyonga nenoki compass ali nungbo aji amshia circle ka yanglutsü. Teser, okay. Ni mapang kümzüktsü already done. So, iba ya, iba circle ba nung ya cut ser cotton amshitsü. Cotton ya kaken kaken ta paste yonga aotsü, circle sa teser. Ni already na finished product ka yangi ama lir. So, cotton ya kaken kaken ta round circle sa paste asütsü, aji sülen, ajak to paste yonga aor, iba maya kümtsü. Teser, tang sa nendang tejak yanglutsü, face yanglutsü, black color agi no. Teser black color mali yonga nenoki chart white nung paint sütettsü. Sa nendang face cut asütsü. Okay. Imaji cut asütsü. Teser tenük yanglutsü. Tenük atema, ni already cut sa lir. So, nenoki paste asütsü aji. Paste ser sülen. Okay. Okay. Both side paste asütsü, teser tenarong yanglutsü. Tenarong atema angur mangur. Okay. Tesür cut asütsü. Tera oval shape ka round sürbangla, tenarong ana atoktsü, no, easy way. Okay, tesür sülen paste asütsü ajak, no? Tenarong a paste asütsü, tenük a paste asütsü. So, imaji asütsü, no? Tenük ana, tenarong ana. Iba ya face asütsü, no? Tesür. Paste asütsü, no, asenok ajaki. Ngudar südi, iba nung ya, sa nendang tejak ya paste asütsü. Tang, tetsüng atema, asenoki cloth pin do amshitsü. Ni modify sa lir cotton agi tera cover süogo. Nenoki ima ya repranger sütettsü. Okay, ngudar südi tang paper clip ya sa nendang tetsüng asütsü. Anungji nenoki edges sa both side nung inoktsü. Ya ser sülen tang isun dang temulungjang temerükji paste asütsü, tesülen back side nung. Ta paste asütsü. Iba ya temulungjang temerük san janu, teser iba ya isun dang temulungjang. Tesür nenoki paper tila ka nung iba word ya zülur maloktettsü, iba ya more attractive asütsüba na. Lamb of God ta zülur lir. Lamb of God ta zülutsü, tesür iba temulungjang, isun dang temulungjang nung asenoki paste sa yutsütsü. Okay, tanü indang craft ya iba ya alitsü. Thank you. Tanü asenoki Tsüngrem o ka angazüktsü asenoki merangdi, aser tanep asenoki craft nung angazükba ama temulungjang ana asenoki ibaji sür odangtsü. Aser na ya kanga junga dang shisa dangang, ne mulungjang jia kechi koma asütsü amai nai bilemer. Aser aji dang masü saka tanep ya aika dang shiner saka metsü janga ama ya na tila ka ni Tsüngrem o nungi ajemdaker tera ka ashitsü. Aser iba metsü jangji süngdong tulu küma aoba ama na inyonga aoba mapang nung, nai ibaji nai angateta tokrabang, kanga dang junga dang na tebur junga dang tesüngmangtsüka dang alima nung, na meraket kata dang na tain akümtsü. Anungji ni tanü ne dang Tsüngremer shisatsü o ka nenok dang shiner. Mezüngbuba nung, asenoki meteta lir, asenoki tetidang angazükba ka lir, saka angatetba ka lir. Aser kanga dang tongtibangtibaji angatettsübaji kanga dang tongtibang. Angazükba ba yabo aika dang asenoki angazüktsü. Saka angateta tokba jagi dang asenok taküm nung practical sa benshidaktsür. Aser ibaji dang Tsüngremi asenok dang nungi mishir, na? Aser ibaji kanga dang tongtibang asü nung ni laishiba ka yamai asenok dang mention südi, kechiyong kü o dang sürabang ajibo kanga mu tamangtsü masütsü akok nisung o dang asütsü amai. Saka kodang Tsüngrem o ta südir, Tsüngrem o jagibo asenok den shitakba aser ochiji dang jembir, aser ochiji dang angatettsü kanga dang tongtibang. Anungji ni tanep nenok dang noksa kar den aser kechisarena ashitsü lir itemji ni nenok dang kaken kaken ta ashitsü nai angatettsü merangdaktsüner. Second Timothy 3:7. Iba nungji amai shia lir, always learning but never able to acknowledge the truth ta shia lir. Tetidang learn asür asenok, learn masüba kechi lir, everyday experience balala asenok angur. Asenoki kimaim tongyao nunga langka angazüker aor, arur. Ki kari kazi ao nunga idakji langka angazüker arur, asenok tangazükbaji ane koshadang lir. Saka laishiba asenok tangashibaji, asenoki ibaji aiben ochiba nung acknowledge mesüteter ta ser. Aser ao nung shia lir, teti angazüker ama, saka ochi metetba tangi kodanga maruteter ta asenoki laishiba nungji angur. Anungji ni tanep nenok dang shinübaji, nenoki ochiji angateta tokrabang, laishiba nung shia aliba, truth shall set us free. Ochi jagi asenok nechi kümdaktsütsü ta shia lir aser ibaji ni akokba tashi ano rasatsü merangdi. Tanabuba nung asenoki angur, above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life, ta shia lir Proverbs 4:23 nung. Ne mulungjang kanga nendaka midang, kechiyong, iba nungi taküm nung tsübokdak lir, ta shia lir. Aser kodang wellspring ta südir, tsübokdak ta südir, ni aji English aser ao ona pungaji benarur kechiyong asenok talira teta angatettsü asoshi. Wellspring ta kodang südir, asenoki ibaji tera root na, root baji ashir, source baji ashir, beginning of everything na, aser origin ba ashir. Kodang asenok temulungjangji memeriki dang lidir na, iba teraji kena süngdong tuluka akümtsü aser, tamajungba, tamajungba, tamajungba akümtsü aserji kechi ta sa alima ya reprangang. Pa political menten nung mena lir, saka pai ochi mapa minyaker na. Pa tulur menten nung mena lir, saka pai aoyaba mapa aiben inyaka tokur alir. Aser ano ochi dang masü, saka Tsüngrem tenzükba watang nunga aiben asenok Tsüngrem obaji tangashi tangashisa tanela nung tekümtet aser tanelabaji mangatet nungji asenok Christian, mere Christian ka dang kümer alir na. Ano aji dang masü, saka asenok alima nung reprang danga aorabang, tamajung ajak ya langka ka nungibo poktetba lir. Anungji Tsüngremi asenok dang tanep laishiba nung ashibaji, above all else, ajakji liaka, na, guard your heart ta shia lir. Aser when it comes to the word guard your heart, Tsüngremi shinübaji kechi ta sürabang, defense sang ta ser, tamajungba nungi nai defense sang ta ser, ne mulungjangji nai kümzüka yuang ta ser na. Aser bo be watchful ta shir, be vigilant ta ser, ne mulungjangji kanga dang memenentsü, meraksatsü, litera masütsü atema, kanga junga dang nai ibaji shield up sang ta ser na. Aser aji kechi ya asütsü, Tsüngrem o jagi aser ochi o jagi kodang asenok mulungjangji guard sa lidir, asenoki tai memenatsü na. Hao, memeteti tai menabaji lir sa Tsüngrem anema asenoki minyaktsü. Aser ano escort sang ta ser na. Aser bo tamajungtemji chase out sang ta ser, asenok meimchir asü nungji tenük agi angu nunga asüng kangambok misunderstand aser na, misinterpret aser asenok mulungjang menentsübaji odang situation ji ki odang bener arur. Nisung ana dang noktaka li nunga asüng misunderstand asütsü situation nung lia adoker, position dang tai nung noktaka li nunga asüng asenoki misinterpret aser na. Anungji Tsüngremi asenok dang ashibaji, kodang asenok temulungjangji Tsüngrem o nunga, Tsüngrem o jagi guard sa, kanga junga dang asenoki wazüka yudir, Tsüngremer shisatsü jagi asenokji shepherd aser na, asenok anir, anungji guard sang ta ashir, aserji Tsüngrem o nungi asenoki angutsü. Tanabuba nung asenoki ano laishiba ka dangi odi, out of the heart comes wicked reasonings, murders, adulterers, fornications, thieveries, false testimonies, blasphemies ta adok shia lir, Matthew 15:19 nung yamaji shia lir na. Temulungjang tanak anaji asenoki ngua litsü na. Ao nunga yamai shia lir, kechiaser nisung mulungjang nungi shisatsü tamajung, nisung tepsettsü, nüktabangtaba, chapu chari, aoyatsü, tiyazü kuli aser Tsüngrem atalatsü adoker ta zülua lir, evil heart temji itemji lir na. Aser bo asenoki, iba nungji asenoki ano angatettsü merangdi. Shisatsü tamajung ta asürabang kechi wicked reasoning asenok laishibaji balala balala lir, saka iba ya ni ka nungi agizük, wicked reasoning ta kodang südir, asenoki temulungjang shisatsü nungji evil thoughts arudaktsür, aser evil thoughts temji kechisa ta asürabangbo, ni pa ya na asenoki aiben school nunga metemertemi, asenok mepelatsü inyakrabang, one day, ek din temui, na charibo do ta arur, kenübo ni medoktsütsü ta temulungjangi arua adoker. Mesürabang na corruption adokdaktsür. Ai, kecha masür, ni dang chira kecha masü, ni dang timba benden tanga, asenok iba situation mapang nunga nisung karbo, tangar asoshi mebilem midang, ai, kadang nang tena yur dang karbo, shia dang expire sa dang indokba otsü lir na, ita majakji evil heart nungi adoker. Tangar asoshi shishia mebilemba. Aser evil heart nung jagi selfishness adoktsü, ni dang shidak. Na, whatever I say, I'm always right. Ta asüba, aser kidang asenoki angutsü, atianuna, kodang asenoki kazüteba angur idangji kangenbo, ni tuluba ajitsü na, ojai, obai, hang, yaji ang, ta aser amtsüka agütsü nung, aji pakdanger, tuluba lenkang asenok akiner südi do na, asenok dak iba yimya tsü lir. Aser iba yimyabaji nai kanga junga guard mesürabang, ibaji kanga junga nai ibaji anepalü mesürabang, kene ibabaji inyonga aotsü. Aser nai tila ka nung selfish aser, amtsük tila ka nung kidang selfish aser, saka na iba nature ji benerang aintsü. Aser kene nai office menden nung amendang, aser political menden nung inyakdang, arogo menden nung inyakdang, mesürabang nai lokti mapa tenzükdang, iba pa ajakji outcome ji nai idakji angutsü. Ano aji dang masü, tenük meremba ya, mena mena dang tenük meremer na, chunger ta meshiteter, appreciate mesüteter, langkaka bo aji tetsü dang meranger na, anungji asenoki aiben iba shisatsüji bener, kodang asenok ibabaji indir, memeteti dang asenok temulungjang ya tanakba, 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 kama, kama dang, asenok alima nung tang tamajung angur südi do, item la ya dang kama doktsü, asenoka item rongnung tana doktsü. Saka Tsüngrem chir ka den Tsüngrem ya shibaji, temulungjangji asenoki wazüka kümzüka yudi ta asür na. Asüküm, nisung karbo, tema nung asüküm ma mesayonga. Na, kanga dang attitude sayur na, I'm better than you. Na, aserbo, ni akokarko. Na, yamaji aliunga, ni tajung ka yua lirko na, nera TV ka lir, ni TV ka lirko, ozübo ana lirko. Ta na, imalaji küptepba shisatsü asenok dak alir aser item ajakji asüküm mulungjang nungi adoker. Ano aji dang masü, nisung tepsetba indang shia lir, nisung tepsetbaji kechi aika dang lir, nisung tepsetbaji asenoki tenük agi mangua sütsü akok saka asenoki nisung tepsetba indang aika dang laishiba nunga Kaini Abel tepsetba na, item ajakji adoker ta sü, temulungjang nungi adoker ta sü item ajakji na, aserbo temulungjang nung bilembaji action agi adokdaktsür ta shinerbako. Ano aji dang masü, saka adulterers na, aserbo fornication, jabu jariba, aserbo thieveries, aoyaba na, aoyabaji ni shiogo, asenoki tila ka, pencil ka aoyar ta südang tanü na, nai ibabaji chunchunga nai memelenshi adokrabang, na iba nungjagi na mejembi tora, mejembu tera, mejembu tetrabang, na kene tain kümera, tulura küm nung tati shitsü agi sanction aruba ajak nai ji adoktsü. Na, aji agi dang alima ya majunger, ano aji dang masü, na tila ka nung nai, na, ochi mashi inyakba do, nai jita dang memelenshi ta tokrabang na tang tanur asüdang, nai tain kümyonga aodang, ochi mashiba mapa aika dang inyaka doktsü. Na, ano aji dang masü, pulpit nung kandena ainer, saka pulpit nung kandena alur külenjibo, nai netsü nübu nati ashiba mangar, mesürabang nai aoyar, mesürabang nunu nunger den, neti nunger den, rarateba dang, tsükteba dang alir, ta na do, iba shisatsü nungjagi na memelenshi dang inrabang, na kene arogo nung shilem tajunga kiyonga, nai Tsüngrem mepeladaktsütsü. Na, ajak ya temulungjang nung asenoki intetdaktsüba do, temaibo, tema nung tanü adoka lir. Anungji iba generation yabo, Tsüngremi, na iba rongnungji metendaktsüner, anungji tanep iba lesson ya nai kanga junga angatettsü merangang ta, ni ka sarasadem nenok den lemsateper. Aser iba ya Tsüngrem ola ta ni tamang agi lemsateper. Ano aji dang masü, yangi noksatem ya reprangang, temulungjangji angur südi do na, aser iba temulungjang yang nung ya, kanga dang sad na, kodanga pela ma lir, tila teria jak nung dang mepelai dang alir, kechiyongba temulungjangji tesangwa ma lir asüngdoba dakji na, aserbo pur metemer den raratebangjo, mesürabang nai mapa tamajung ka inyakangjo, nai koma ka pela nunga, ne temulungjang nung langka ka disturbance ka alitsü ako, ni aji inyakogo, ni aji inyakogo, ta na alitsü, asüba jagi na, tetidang temulungjang ajema dang alitsü, mepelai dang alitsü, nüket nung rongsen na aliunga, na tain küma aodang, ajak gadgets balala nai akinüba mobile phone nungi tenzüker, nai gaming akinüba ajak nungi tenzüker, PS4 nungi tenzüker, ajunga nüket nung aliunga, na pela malitsü kechiyong, na mulungjangji nai menena ayur. Na, temulungjang kodang menena adokdir asenok sadness ka lir ko di, temulungjang tulung nung na mepela teter ko. Aser ano aji dang masü, sang. Asenok mulungjang nungji kodang kanga evil understanding ka lidir, tangar menütsüba, na, aser tsürabur shiba manganüba, na, tangari tajung ka, tangar indang tajung ka, shinü nung, ajitet nung, naibo tamajung ka apitet nüba, na, mapa tajung ka inyaktsü meranger saka tamajung ka apitet nüba, kodang evil heart lidir, metemer dena nai choose asütsü, na, yang tajungba, ni iba den yang metentsü, ni metemer tajung ka lir, aser iba metemerji, ni atema kanga metemer tajung ka ta dang ni bilem. Saka as the years goes by, na, pabo kü den friendship asüba do, pa indang, pa tebilemba, takinüba, kü dak nungi pa kari nung, kü den kari nung mener senenüba, mesüra bang, kü ket nung aliba den pa enjoy asütsü dang pabo kü den to metemer asüba di. Sa kodang masüba anogo ka nung lai ni toktsüba, ni kanga junga dang experience a lir. Anungji kodang ni la majunga ta shiner masü sa evil heart ji kodang develop sütsü dir, asenok ina actions temjia, memeteti dang, ibaji tema nung asenoki project ser a lir. Anungji na tanur ka dang, aser na mulungjangji teti nai guard sa yuang Tsüngremi ashi, oa shiba ama. Kechiyong na tain kümer Tsüngremi na, kanga na righteous political leader ka kümdaktsüner. Ochiba nung alima lenir political menden nung na mendaktsüner. Ano aji dang masü, arogo menden nunga na tanela nung tesüngmangtsü lenir tajung ka Tsüngremi na kümdaktsüner. Society balala nung Tsüngremi na tesüngmangtsü lenir tajung ka na kümdaktsüner. Na tsürabur tajung ka Tsüngremi na kümdaktsüner. Generation tajung ka Tsüngremi na build süner nungji, Tsüngremi tang nungi ne mulungjangji kanga junga dang wazüka yudaktsüner. Tanep Tsüngremi asenok den jembibaji. Ano iba ya ajang na, pa mulungjangji kanga dang, odang tesüngmangtsü ka dang, paji aina toka dang alitsüba. Always right, ni shidak dang, na, ajak nung ni shidak dang, kü den teküptep, ni ajak meteta lir, ta dang, na, yamai dang, ano, kanga dang tebur tajung na, item tanurtem ya noksa nung angur südi, kanga dang tebur tajung. Saka pa tejak amangba jagi pa suru ajak to raksatsür. Iba amaji asen mulungjang kodang memeriki lidir, asenok indang tejak nungji asüng mang manga dang asen suru bangru to raksatsür na, kodang temulungjang memerik lir, asüajin tajung tebur tajung a tamajung angur kodi, majung asüng do, mapa tamajung dang yaker ji do bai, saka kecha majung yonga ne mulungjang nung merika lir bang ajaki na sapor na, ajaki dang na meimer. Kechiyong temulungjang nung kechi lir, tema nung aji dang atoker ta laishiba jagi ashir aser ni ibaji laishiba agi proof asütsü. Ano asenoki angur, rara pangsenba shisatsü dang bener na, ibaji dang aliba agi society nung, aser jaka balala nung kidanga, asenok kangbo dang tsüktepa dang, rartepa dang alir na, tan, nunu neti nung rendo rakteper na, ni tuluba ajitsü, ya kindang, yangi tokoshi, ta dang asenoki aiben yamaji dang aser. Anoji iba lai ajakji asenok mulungjang nung ya tokor, aser na ibaji kodang develop südaktsüdir, nai tain kümera, tsüraburi nenem rongsen ka yutsü nung, iba jagi nena rakteptsü ado, neti nena, nutu nunu nena na. Anungji Tsüngremi ne mulungjangji, kanga dang merika dang yutsüner. Anungji, tang nedak iba shisatsü lir bang, na melenshi adokang, nai iba nung jagi adoktsü merangang. Yamai shia lir, "Create in me a pure heart, O God," ta Davidi züluba asenoki angutsü na. Kechiba Davidi kü mulungjang nung temerik adokdakjang ta ashi Davidi. Kechiba süra bang ba ilemba ya tamajung angur, ilemba ya tamajung angur. Tamajung agi aika dang sünga li nungji Davidi ashibaji, O Kibuba, na, nai kü mulungjang yabo teti iba nung jagi pila yujang manu, tamajungba nungi tiazü jembi rong nungi, na, nisung tamajung rong nungi, nisung tepseter rong nungi, mesüra bang ti masü inyakertem, ochi mashirtem rong nungi ni teti pila yujang manu, ta Davidi iba ya Tsüngrem dang sarasademba ka lir. Aser ji shitak asenok ya yamaji teti Tsüngrem dang sarasema mishitsüla. Aserbo, "And renew a steadfast spirit within me," ta, laishiba nungji Psalms 51:10 nung asenoki zülua angutsü. O Tsüngrem, kü dak temulungjang temerik ka poktetdakjang. Aser shitakba asen tenshi ta lir asenok la aoshi nungbo. Asen tenshi tanela ka kü dak poktetdakjang ta shia lir na. Aser aji kechi asenok ibaji meshitsüla Tsüngrem dang. Aiben asenok kidang, kanga dang tanur karbo, black sheep ta tishiba asenoki angashiogo. Iba rong nungji asenok madentsü na. Kechiyong, item jagi kibong nung dissension benarutsür, item jagi item ajanga kibong nungji asenok tejashi benarudaktsür, item ajangaji asenok kibong nung teraksa benarutsür. Anungji iba rong nungji asenok madentsü saka tajungji atokdakjang ta Tsüngrem dang asenoki sarasademtsü. Asenoki angur südi, temulungjang ka nung, na, tetsür ka, tebur ka, ameter angubaji angur südi, na, kodang temulungjangji merika lidir, chiyungtsü agi lemsateper. Kanga dang tanur baby dang saka parnoki chiyungtsü lemsateper, na, aserbo merara tepi dang, yamai dang kazür. Yamaji kodang indir, asüngser ya na nenok liyonga aodang, na aliba lokti, na aliba kibong, aser na jajaba, ajak nungji temeim telongjem dang teti alitsü, temerik dang alitsü. Ano yangi angur südi, metemer teti tenu na asütsü südi, na, tena aodang, tesüngmantsü lenji otepa dang, basket nungji tenujang mendaktsür pabu carton box ka nung dang mena lir, na, angur südi do. Anungji, ang, nang yangi mendang, ni yang yang mendi, ta na, yimli sayutepa, mulungjang temerik. Nai kodang iba shisatsüji bener na tang nungi indir, asüng na ina aodang, nai lokti ajak nung, na, kecha masür, nang tamasang, ni yamai südi ta nai cooperate sütettsü, na, lenji otettsü tangar. Ano aji dang masü, lesson bushidanga, teti tenu yarir, mesüra bang metemer na yariteper na, karbo tesüngmantsü kaptepa agi, pencil ashir mesüli ta sür, rubber ashir masür na, cutter ashir masü dang asür. Kechiyong temulungjang nungji jealousy lir süngdo. Saka shitakba Yisu temeim meteta temulungjang temerik alir tembo lemsateper ta sü na. Anungji na yamai sang, nai kodang yamai lemsatepa indir, na tain kümer, na kenu tulur akümdang, nai alima nung tesüngmantsü mapa tajung aika nisung den lemsatepa litettsü, na. Ano aji dang masü, yangi yamai shia lir, the battle line between good and evil runs through the heart of every man, ta Alexander yagi shia lir, na. Tajunga, tamajunga, temulungjangji battle line na, ta sü. Asübaji atena dang asenok action ajakji atoker, ta paya tena ashir oaji, na. Tajungja, good aser bad na indang battle line na, ta sü asenok temulungjang ya, na. Anungji asenok, ne mulungjangja, nai kanga junga dang study sang, no. Ano yangi lastly yamai shia lir, ni kü o jembi aruba tepiyongdo ni laishiba o kati conclusion ka agütsüdi. Kechiyong, ni kü pangagi masü Tsüngrem o jagi proof süner, na. A good man brings good things out of the good stored up in his heart. And an evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. For the mouth speaks what the heart is full of, ta Luke 6:45 nung asenoki angutsü. Nisungi tajungi pei mulungjang nung tajung rizünga aliba nungji tajung akiteter, ta zülua lir na. Aser nisung tamajungi pei mulungjang tamajung nung rizünga aliba nungi tamajung akiteter, ta shia lir. Kechiaser, kechi agi temulungjang sünga lir, aji pei tepang agi jembir, ta shia lir. Tepang agi jembiba tetezüji asenoki nang action atenba ashirba oaji Tsüngrem o ashibaji na. Anungji laishiba nung asenoki jangja jangja dang angur. A good man, nisung tajungibo, aji Tsüngrem metetba nisungibo, Tsüngrem akümtsübuba nisungibo, temulungjang na, a good man brings good things out of the good stored up in his heart. Na, anungji asenok tanü alima nung nai repranga dang oang, tamajung kechisa lir ajak ya temulungjang nungi atoker, ta sür, kechiyong store ka, ta sür, asenok mulungjang ya. Asenoki finally, kidang store ka, asenoki yua lir, tsüraburi store yua lir na, iba store nungji kechi ayur, otsü tajung ayur asüng, tangtang magitsütem ayur asüng, mesüra bang odang kanga important masü saka nüngdak nungbo ta sür ayur asüng, store nung asenoki kechi rizünga ayur. Na, tajung rizünga ayu nungbo aser asenok takitsü atema aser. Saka tamajung rizünga ayu nungbo odang ken yurbo odang aji sama dokur. Iba amaji asenok temulungjang ya storehouse ka lir. Aser asenok temulungjang nung ya tamajung store asüra bang asenok action jagi tamajungji dang atoker alitsü. Asaka asenok mulungjang nung tajungji store asüra bang tajungji dang atoker alitsü. Anungji tanap asenok yangi koi nakatiba Tsüngrem o ya angadar. Nai kanga junga dang ne mulungjangji ser odang aser ne mulungjang nungji litera tara dang alir bang, yakta dang nai melenshia doang na tain küma maodang. Aser tajung lir bang nai ibaji ano tali dang benshiang. Süra bang Tsüngremi tarutsü asen lima yabo, tesüngmangtsü nisung tajung agi dang süngdaktsütsü, aser alima ajungtsü Tsüngrem sentsü wangshidaktsütsü. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen.